ܒܒܢ، ܗܝ ܪܘܚܐ ܝܠܗ ܒܫܒܩܐ ܩܐ ܒܒܘܟ، ܕܚܙܬ ܠܗ ܒܥܝܢܘܟ ܒܬ ܩܪܬ ܠܗ ܒܒܝ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܢܫܝܬ ܘܠܐ ܡܢܫܝܬ ܩܕ ܐܢܬ ܙܐ ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܕ ܒܒܐ ܪܘܚܢܝܐ، ܒܒܢ ܒܫܡܝܐ. ܐܢ ܠܐ ܦܝܫܚ ܗܘܝܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܘܠܕܐ ܒܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ ܠܐ ܚܙܚ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܒܬ ܒܩܪ ܐܡܪ، okay، ܒܣ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܕܘܠܗ ܡܠܘܦܐ ܩܕ ܓܪܓ ܗܘܚ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ. ܒܣ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܕ ܓܪܓ ܗܘܐ ܡܘܠܕܐ ܬܪܝܢܐ. ܒܣ ܩܡܘܕܝ ܝܘܚ ܕܪܩܘܒܠ ܕإنجيليين؟ ܒܣ ܩܡܘܕܝ ܝܘܚ ܕܪܩܘܒܠ ܕشهود يهوه؟ ܒܣ ܩܡܘܕܝ ܝܘܚ ܕܪܩܘܒܠ ܕܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܕܡܟܪܘܙܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܐܢܫܐ ܕܥܒܕ ܠܗ ܚܛܝܬܐ ܓܪܓ ܦܐܫ ܡܢܕܪܫ ܥܡܝܕܐ، ܓܪܓ ܡܢܕܪܫ ܗܘܐ ܠܗ ܡܘܠܕܐ ܬܪܝܢܐ؟ ܣܒܒ ܐܢܬ ܗܕܟܐ ܟܐ ܡܠܦܝ، ܐܢܬ ܙܥܘܪܐ ܝܘܬ، 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܘܬ، ܩܘܒܠܐ ܝܘܬ ܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܐܢܬ ܡܘܕܝ ܦܪܡܝܬ ܡܢ ܡܥܡܘܕܝܬܐ؟ ܡܘܕܝ ܕܦܪܡܝܬ، ܡܘܕܝ ܝܘܬ ܦܪܡܝܬܐ ܓܘ ܚܝܘܬܘܟ ܐܢܬ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܩܕ ܩܘܒܠܐ ܝܘܬ ܡܥܡܘܕܝܬܐ؟ ܐܢܬ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܐܢܬ ܠܐ ܝܕܥܬ ܗܘܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܢܝ ܝܗܘܐ. ܘܐܢ ܐܢܬ ܚܛܝܐ ܝܘܬ ܓܪܓ ܐܢܬ ܕܦܝܫܬ ܥܡܝܕܐ. ܐܢ ܚܛܝܬܐ ܥܒܝܕܐ ܝܘܬ ܓܪܓ ܐܢܬ ܕܦܝܫܬ ܥܡܝܕܐ. ܐܝܢܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܬܪܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܡܪܢ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܦܪܫܚ ܒܝܢ ܡܘܠܕܐ ܬܪܝܢܐ، ܒregeneration، ܒܡܥܡܘܕܝܬܐ، ܘܓܪܓ ܦܪܫܚ ܒܝܠ ܬܘܒܬܟܪܘܬܐ، ܒܝܠ repentance، توبة. ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܥܡܝܕܐ ܓܘ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܕܒܒܢ ܘܝܡܢ، ܘܩܪܝܒܐ ܕܡܘܝܢ ܝܢܐ، ܐܝܟ ܒܒܢ ܐܒܪܗܡ ܫܩܠ ܠܗ ܩܐ ܒܪܘܢܗ ܡܢ ܒܬܪ ܬܡܢܝܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܐܝܣܚܩ، ܘܡܘܣܩ ܠܗ ܩܕ ܦܐܫ ܗܘܐ ܥܒܝܕܐ ܓܙܘܪܬܐ، ܩܕ ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܐܢܐ ܣܦܪܢ ܐܝܣܚܩ ܓܪܘܣ ܡܛܐ 30 ܫܢ̈ܐ ܐܝܟ شريعة ܕܢܡܘܣܐ، ܡܠܦܢ ܠܗ ܐܡܪܢ ܩܐ ܕܝܗ ܒܬ ܩܒܠܬ ܠܗ ختان ܝܢ ܠܐ ܩܒܠܬ ܠܗ، ܠܐ. ܐܠܐ ܐܠܗܐ ܩܐ ܒܒܗ ܐܡܝܪܗ، ܩܐ ܐܒܪܗܡ ܐܡܝܪܗ، ܡܢ ܒܬܪ ܬܡܢܝܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܪܘܢܘܟ ܦܐܫ ܓܙܝܪܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ covenant، ܝܗܘܐ ܚܕ ܩܘܠܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܘܦ ܩܐ ܕܝܘܟ، ܐܘܦ ܩܐ ܕܝܟܝ، ܐܠܗܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܬܡܢܝܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܪܘܢܘܟܘܢ ܒܪܬܘܟܘܢ ܒܬ ܦܝܫܝ ܡܘܪܫܡܐ ܝܗܒܐ title، ܫܡܐ ܡܫܝܚܝܐ، ܚܪܬܐ ܓܘ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܢܐ ܬܪܝ ܝܪ̈ܚܐ ܝܢܐ ܒܬ ܡܝܬܝܬܘܢ، ܒܬ ܡܥܡܕܝܬܘܢ ܝܠܗܘܢ ܩܕ ܩܒܠܝ ܡܘܗܒܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܣܒܒ ܐܢ ܒܢܘܢܘܟܘܢ ܒܢܬܘܟܘܢ ܠܐ ܝܢܐ ܩܘܒܠܐ ܡܘܗܒܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܓܘ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 3، ܐܚܢܢ ܒܐܡܪܐ ܕܥܡܕ ܠܢ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܘܐ ܠܢ ܐܙܕ ܚܐܪ̈ܐ ܡܢ ܡܘܬܐ. ܘܡܢܝ ܕܦܝܫ ܠܗ ܩܘܒܠܐ، ܩܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܐܚܪܢܐ ܡܘܬܐ ܠܐ ܡܫܠܛܢ ܐܠܗ. ܒܣ ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܒܩܝܡܐ ܝܘܚ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܡܓܪ ܓܘ ܕܗܘ ܥܡܕܐ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܦܘܠܛܐ ܡܢ ܕܢ ܡܝܐ ܒܛܘܦܣܐ ܕܡܪܢ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܠܒܐ ܕܐܪܥܐ. ܐܚܢܢ ܙܐ ܟܗܢܐ ܒܛܡܫܢ ܝܠܗ ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܦܠܘܛܢ ܝܠܗ ܒܚܝ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ. ܩܒܘܠܐ ܝܘܚ ܡܪܢ ܘܡܘܠܕܐ ܬܪܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܐܢܐ ܚܛܝ ܠܝ ܘܐܢܬ ܚܛܝ ܠܘܟ ܘܐܢܬ ܚܛܝ ܠܟܝ، يا رب، ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܐܝܟ ܕܝܢܐ شهود يهوه ܘإنجيليين ܒܐܡܪܐ ܩܕ ܐܝܡܢ ܒܚܛܝܐ ܝܘܬ ܓܪܓ ܡܢܕܪܫ ܚܠܚ ܠܘܟ، ܡܢܕܪܫ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܥܡܕܬ؟ ܠܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܣܒܒ ܕܐܟܝ ܕܒܪܢܫܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܟܐ ܗܘܐ ܡܢ ܝܡܐ، ܗܕܟܐ ܒܪܢܫܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܟܐ ܗܘܐ ܡܢ ܡܥܡܘܕܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܐܝܬܢ ܡܢ ܒܬܪ ܡܥܡܘܕܝܬܐ؟ ܐܢ ܐܢܐ ܚܛܝ ܠܝ، ܐܢ ܐܢܬ ܚܛܝ ܠܘܟ، ܘܐܢ ܐܢܬ ܚܛܝ ܠܟܝ، ܡܘܕܝ ܐܝܬܢ ܒܬܪ ܕܐܝܢ؟ ܐܝܬܢ ܗܝ ܡܘܗܒܐ ܐܚܪܬܐ، ܕܝܠܗ توبة، repentance. ܬܟܘܪܘܢ الابن المبذر، ܒܪܘܢܐ ܐܣܘܛܐ، the prodigal son. ܗܘ already ܗܙܪܢ، ready ܐܝܟ ܕܐܡܪܝܬܘܢ، ܝܗܘܐ ܒܪܘܢܐ ܕܒܒܘܗ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܦܠܛ ܠܗ ܩܡ ܫܒܩ ܠܗ ܩܐ ܒܒܘܗ، ܐܝܡܢ ܕܥܪ ܠܗ ܠܓܒܐ ܕܒܒܘܗ، ܒܒܘܗ ܦܠܛ ܠܗ ܚܕ ܪܫܐ ܓܘ ܐܘܪܚܗ ܩܡ ܚܦܩ ܠܗ، ܐܡܝܪܗ ܐܗܐ ܒܪܘܢܝ ܝܠܗ، ܬܠܝܩܐ ܝܗܘܐ ܘܦܝܫ ܠܗ ܡܘܫܟܚܐ ܘܡܝܬܐ ܝܗܘܐ ܘܗܕܝܐ ܚܝܐ ܠܗ. توبة ܐܝܬܠܢ. ܐܢ ܒܚܛܝܐ ܝܘܚ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܓܪܓ ܥܡܕܚ، ܐܠܐ ܓܪܓ ܗܘܝ ܠܢ توبة ܝܢ repentance. ܐܝܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܐܕܝܘܡ ܡܘܠܦܐ ܠܗ ܩܐ ܢܝܩܕܝܡܘܣ، ܐܝܢܝ ܕܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܢܝܩܕܝܡܘܣ ܠܐ ܡܨܝ ܠܗ ܩܕ ܦܪܡܝ ܗܘܐ ܠܗ ܒܗܘܢܐ ܒاستوعاب، ܣܒܒ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܦܓܪܢܐܝܬ ܒܚܝܐ ܝܗܘܐ. ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܩܕ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܗ ܚܪܬܐ، ܩܕ ܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܠܝܐ. ܢܝܩܕܝܡܘܣ، ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܢ ܫܡܝܐ. ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܪܘܚܢܝܐ ܝܠܗ. Gospel، إنجيل، ܝܠܗ ܪܘܚܢܝܐ، ܝܠܗ ܡܢ ܫܡܝܐ ܨܠܝܐ ܝܠܗ. ܒܪܢܫܐ ܒreasons ܕܓܢܗ، ܒمفهوم ܕܓܢܗ، ܠܐ ܡܨܐ ܕܦܪܡ ܠܗ. ܠܐ ܡܨܚ ܡܝܬܚ ܣܒܒ̈ܐ. ܡܙܒܛ ܩܐ ܕܝܝ، ܐܕܝܘܡ علم ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܙܒܛ ܐܝܬܢ ܐܠܗܐ. ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܨܚ ܡܝܬܚ ܠܗ ܐܠܗܐ ܩܕ ܡܙܒܛܚ ܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܪܘܚܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܡܨܚ ܡܙܒܛܚ ܠܗ ܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܗ ܒܥܒ̈ܕܐ ܕܡܪܝܐ، ܒخليقة ܕܡܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܠܗ ܪܘܚܢܝܐ ܩܕ ܒܪܢܫܐ ܒعلم ܠܐ ܡܨܐ ܕܦܪܡܝ ܠܗ، ܐܠܐ ܒܛܝܒܘܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܢܝܩܕܝܡܘܣ ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܝܢܐ ܩܕ ܗܘܝ. ܪܒܐ. ܚܙܝܡܘܢ، ܡܢ ܓܒܐ ܕܢܝܩܕܝܡܘܣ ܐܡܪ ܗܘܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܒܬܚܡܢܢ ܒܝܗܝ، ܐܝܢܐ ܐܡܝܪܗ ܪܒܐ ܟܬܘܢ ܝܠܗ ܐܢܐ. ܠܐ ܡܨܢ. ܡܪܢ ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܕܡܢܚܣ ܠܗ ܩܕ ܐܡܪ ܐܢ ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܠܦܢܐ ܕܐܝܣܪܐܝܠ، ܒܚܫܒܐ ܕܓܢܘܟ ܝܘܬ ܒܠܕ ܒشريعة، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܬ، ܘܒܚܫܒܐ ܕܓܢܘܟ ܝܘܬ ܝܕܘܥܐ، ܒܣ ܕܐܟܝ ܠܐ ܡܨܝܬ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܒܠܬ ܠܗܘܢ؟ ܐܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܐܪܥܐ ܐܢܐ ܩܡ ܐܡܪܢܘܟ ܠܐ ܝܘܬ ܩܒܘܠܐ، ܒܣ يا رب ܐܢ ܐܡܪܢܘܟ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܡܢ ܫܡܝܐ ܕܐܟܝ ܒܬ ܩܒܠܬ ܠܗܘܢ؟ ܢܝܩܕܝܡܘܣ. ܐܢ ܐܢܐ ܐܡܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟ ܐܢܬ ܓܪܓ ܗܘܬ ܒܪܝܐ ܡܢ ܡܝܐ ܘܪܘܚܐ، ܠܝܬ ܡܨܝܐ استوعاب، observe ܥܒܕܬ ܠܗ، ܒܣ ܕܐܟܝ ܐܢ ܚܙܬ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ incarnate ܗܘܝܐ؟ ܕܐܟܝ ܒܬ ܚܙܬ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܩܕ تجسد ܗܘܝܐ؟ ܕܐܟܝ ܒܬ ܦܪܡܝܬ ܩܕ ܡܠܬܐ ܕܐܠܗܐ تجسد ܗܘܝܐ، ܐܠܗܐ ܦܝܫ ܠܗ ܓܠܝܐ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܒܪܢܫܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ؟ ܐܠܗܐ ܒܫܪܝܬܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܓܘ ܢܒܝ̈ܐ ܡܢ ܩܠܐ ܡܢ ܫܡܝܐ ܝܬܝܒܐ. ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܗܪ ܡܢ ܫܡܝܐ ܨܠܐ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܘܓܘ ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܓܘ ܥܒܪ̈ܝܐ، ܟܬܒܐ ܕܥܒܪ̈ܝܐ، ܒܪܒܐ ܕܡܘ̈ܬܐ، ܒܪܒܐ ܦܨ̈ܠܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܐܠܗܐ ܥܡܢ ܡܢ ܫܘܪܝܐ ܒܢܒܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܗܕܝܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܥܡܢ ܒܒܪܘܢܐ. ܒܒܪܘܢܐ، ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܠܗܐ متجسد، ܗܡܙܘܡܐ ܡܢ ܢܝܩܕܝܡܘܣ ܘܗܡܙܘܡܐ ܩܐ ܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ ܘܗܡܙܘܡܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܕܝܬܘܢ ܝܬܝܒ̈ܐ ܠܐܟܐ. ܐܚܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܡܘܠܕܐ ܚܕܬܐ ܘܪܘܚܢܝܐ، ܗܕܝܐ ܐܚܟܝ ܐܝܬܠܘܟܘܢ، ܐܢ ܒܪܢܫܐ ܚܛܝܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ܩܕ ܕܥܪ ܘܡܩܪܒ ܬܘܒܐ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܠܐ ܥܡܕܐ ܡܢܕܪܫ ܓܗܐ ܬܪܝ ܘܗܝܟ ܥܕܢܐ ܐܚܪܢܐ. ܒܚܬܡܢ ܗܡܙܡܬܝ ܩܕ ܐܡܪܢ، ܒܥܐ ܡܚܙܐ ܠܗ ܡܪܢ ܚܘܒܐ ܕܝܗ ܩܐ ܢܝܩܕܝܡܘܣ ܘܚܘܒܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܡܝܪܗ ܢܝܩܕܝܡܘܣ، ܚܙܝܬ ܐܡܢܘܟ ܚܕ ܡܢܕܝ؟ ܕܟܘܪ ܡܘܫܐ ܓܘ ܒܪܝܐ ܡܘܪܡ ܠܗ ܚܘܘܐ، ܗܕܟܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܗܕܝܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܦܐܫ ܡܘܪܡܐ. ܟܠ ܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܝܗ ܠܐ ܬܠܩ، ܐܠܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܘܫܐ ܡܘܪܡ ܠܗ ܚܘܘܐ؟ ܓܘ خروج 21 ܡܢ ܓܪܓܐ ܕ6 ܗܠ 9، ܡܦܩܢܐ، Exodus، ܒܬ ܩܪܝܬܘܢ، ܐܝܡܢ ܕܐܠܗܐ ܟܪܒ ܠܗ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܣܒܒ ܪܒܐ ܝܗܘܘ ܛܪܛܘܡܐ ܘܪܒܐ ܝܗܘܘ ܒܩܒܠܐ، ܐܝܟ ܕܐܚܢܢ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܝܘܚ ܒܩܒܠܐ، ܐܕܝܘܡ ܩܪܬܐ ܝܠܗ ܘܩܘܕܡܐ ܚܡܐ ܝܠܗ، ܘܠܚܡܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ، ܘܚܠܒܐ ܒܥܝܚ ܠܗ lactose free، ܘܨܘܡܐ ܡܘܕܝ، ܘܨܠܘܬܐ ܡܘܕܝ، ܘܩܡܘ ܐܙܠܢ ܥܘܡܪܐ. ܐܢܐ ܛܪܛܡܝܬ̈ܐ ܐܠܗܐ ܫܡܝܥ ܠܗ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܩܡ ܠܝܛ ܠܗܘܢ. ܐܠܗܐ ܕܪܝ ܠܗ ܚܘܘ̈ܬܐ ܓܘܝܗܝ، ܫܘܪܝ ܠܗܘܢ ܒܢܝܨܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܘܫܘܪܝ ܠܗܘܢ ܡܝܬܐ ܒܐܠܦ̈ܐ. ܐܝܡܢ ܕܡܘܫܐ ܦܘܪܦܠ ܠܗ ܒܐܠܗܐ ܡܪܚܡ ܥܠ ܛܝܦܘܟ، ܐܡܝܪܗ، ܐܘܟܝ، ܫܩܘܠ ܚܕ ܚܘܘܐ ܡܢ ܒܪܢܫ ܩܪܚ ܠܗ، ܡܢ نحاس، ܘܡܟܠܝ ܠܗ ܠܥܠܘܠ. ܟܠ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܢܝܨ ܠܗ ܚܘܘܐ، ܦܪܬܠ ܒܠܘܗ ܓܫܩ ܒܕܗܘ ܚܘܘܐ ܕܝܠܗ ܡܢ نحاس، ܒܬ ܒܣܡ. ܘܟܠ ܐܢܫܐ ܕܢܝܨ ܗܘܐ ܚܘܘܐ، ܓܫܘܩܐ ܗܘܐ ܒܕܗܘ ܚܘܘܐ ܕنحاس، ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ. ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܕܣܩܠܗ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ. ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܕܦܝܫܚ ܢܝܨܐ ܒܚܘܘܐ ܕܣܛܢܐ، ܩܕ ܒܬ ܦܪܬܠܚ ܠܗ ܒܠܢ ܠܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ، ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܡܪܢ ܬܡܐ ܒܬܠܝܐ ܥܠ ܩܝܣܐ ܕܙܩܝܦܐ ܒܙܡܪܐ ܓܘ ܐܝܕܗ، ܒܬ ܐܡܪܚ: ܝܐ ܡܪܢ ܚܛܝܐ ܝܘܢ، ܝܐ ܡܪܢ ܒܕܡܘܟ ܙܟܝܐ ܕܡܘܫܦܚ ܠܘܟ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܝ ܚܛܝܐ، ܐܢܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܬܘܒܬܟܪܘܬܝ ܩܡ ܕܝܘܟ، ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܬܘܒܐ ܕܝܝ ܩܐ ܕܝܘܟ. ܡܪܢ ܒܕܡܘܟ ܒܬ ܓܫܩܢ ܒܕܗܘ ܨܠܝܒܐ، ܚܛܝܬ̈ܝ ܟܠܗ ܒܬ ܦܝܫܝ ܦܘܚܠܐ. ܐܝܟ ܕܗܘ ܚܘܘܐ ܕܢܝܨ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܕܗܘ ܝܗܘܕܝܐ ܦܐܫ ܗܘܐ ܒܣܝܡܐ، ܗܕܟܐ ܡܢܝ ܕܓܫܩ ܒܡܪܢ ܘܒܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܦܐܫ ܒܣܝܡܐ ܡܢ ܟܠ ܚܛܝܬܐ ܕܐܝܬܠܗ، ܟܠ ܚܛܝܬܐ ܕܥܒܝܕܗ ܝܠܗ. ܗܕܟܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܥܠܡܐ، ܕܐܟܝ ܕܒܪܘܢܐ ܝܟܢܐ ܝܗܒܠ، ܟܠ ܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܝܗ ܠܐ ܬܠܩ ܐܠܐ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܗܕܟܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܥܠܡܐ، ܠܐ ܠܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܚܕܟܡܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܐ ܐܡܪܝ: ܡܘܕܝ ܝܬܘܢ ܨܠܘܝܐ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ؟ ܐܚܢܢ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܠܐ ܝܘܚ ܨܠܘܝܐ. ܐܝܢܐ ܩܪܝ ܠܗ إنجيل، ܩܪܝ ܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܩܕ ܝܕܥܬ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܕܟܐ ܡܘܚܒ ܠܗ ܐܠܗܐ ܠܥܠܡܐ، ܠܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܠܝܗܘܕܝ̈ܐ ܘܠܪ̈ܗܘܡܝܐ ܘܠܝܘܢܝ̈ܐ ܘܠܥܪ̈ܒܝܐ ܘܠܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܠܟܠܗ ܡܘܚܒ ܠܗ ܐܠܗܐ، ܩܕ ܒܪܘܢܗ ܕܒܚ ܠܗ ܒخلاص ܩܕ ܗܘܐ ܩܐ ܥܠܡܐ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܐܚܢܢ ܥܒܕܐ ܠܓܒܐ ܕܗܝ ذبيحة إلهية؟ ܗܝ ذبيحة، ܗܘ sacrifice ܗܕܟܐ ܓܢܒܪܐ ܕܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܝܢ. ܒܣ ܐܚܢܢ ܐܢ ܦܝܫܠܢ ܡܚܘܕܬܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܚܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܢ ܐܚܢܢ ܦܝܫܠܢ ܚܘܕܬܐ ܪܡܝܘܝܕܐ ܡܘܠܕܐ ܚܕܬܐ ܘܓܫܘܩܚ ܒܙܩܝܦܐ ܕܡܪܢ، ܡܘܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܢ ܐܚܢܢ ܦܝܫܠܢ ܚܘܕܬܐ ܘܓܫܩܚ ܒܙܩܝܦܐ ܕܡܪܢ ܘܕܥܪܚ ܥܒܕܚ ܚܫܐ ܠܐܢܫܢ ܘܠܡܝ̈ܬܢ ܘܠܚܙܡܢ̈ܢ ܘܠܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ، ܒܣ ܗܠܐ ܐܚܢܢ ܓܘ ܫܪܝܐ ܝܘܚ ܒܚܝܐ. ܐܘ ܕܦܐܫ ܡܚܘܕܬܐ ܟܐ ܦܪܩ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܟܐ ܗܘܝ ܠܗ تجديد، ܟܐ ܦܐܫ ܡܚܘܕܬܐ ܒܛܝܒܘܬܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܟܐ ܚܝܐ ܪܘܚܢܝܐ. ܟܠܗ ܪ̈ܥܝܢܐ ܘܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܟܐ ܡܣܩ ܠܗܘܢ ܠܫܡܝܐ ܩܕ ܐܡܪ ܐܝܟܐ ܕܝܠܗ ܝܫܘܥ ܬܡܐ ܗܘܝ ܚܝܠܘܟܘܢ. ܐܚܬܘܢ ܗܕܝܐ ܒܚܬܡܢ ܐܡܪܢ، ܦܝܫܠܘܟܘܢ ܡܚܘܕܬܐ ܒܪܘܚܐ، ܒܣ ܟܠܢ ܚܡܠܚ ܒܕܐܗܐ ܦܪܘܩܢ ܘܕܪܚ ܗܝܒܝܢ ܥܠܗ ܩܕ ܗܘ ܒܬ ܗܘܐ ܕܡܓܕ ܐܣܝܐ ܫܪܝܪܐ ܕܝܢ. ܘܐܝܟ ܕܐܡܝܪܐ ܝܘܢ، ܗܝܟ ܠܐ ܢܟܦܬ ܒܚܛܝܬܘܟ، ܗܝܟ ܠܐ ܢܟܦܬ ܒܚܛܝܬܟܝ. ܟܠ ܚܛܝܬܐ ܕܐܝܬܠܝ ܒܬ ܡܩܪܒܢܗ ܩܡ ܒܒܝ. ܟܠ ܚܛܝܬܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܫܒܘܩܝ. ܒܪܢܫܐ ܒܬ ܕܐܢ ܠܝ، ܣܒܒ ܒܪܢܫܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܪ̈ܚܡܐ ܠܝܬ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܪ̈ܚܡܐ ܝܢܐ ܠܘܬ ܡܪܝܐ، ܠܓܒܐ ܕܡܪܝܐ، ܩܕ ܗܘ ܝܠܗ ܒܒܐ ܕܓܫܩ ܒܟܠܢ. ܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡ ܟܠܢ، ܗܝܪܢ، ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܥܢܝܕܐ ܕܟܠܘܟܘܢ. ܒܬ ܩܪܢ ܗܕܝܐ ܨܠܘܬܐ ܕܚܘܣܝܐ، ܡܪܝܐ ܦܚܠ ܠܗܘܢ ܓܢܢ̈ܐ ܘܚܛܝܬ̈ܢ، ܡܚܫܚ ܠܢ ܠܫܩܠܐ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܩܕܝܫܐ. ܒܪܟ ܡܪܢ ܦܘܩܕܢܘܟܘܢ. ܝܐ ܐܠܗܐ ܛܒܐ ܘܡܠܝܐ ܪ̈ܚܡܐ، ܝܐ ܐܠܗܐ ܛܒܐ ܘܡܠܝܐ ܪ̈ܚܡܐ ܕܥܠ ܟܠ ܫܦܝܚܬܐ ܝܠܗ ܫܦܩܬ ܘܡܪܚܡܢܘܬ، ܡܫܦܚ ܝܐ ܡܪܝ ܚܢܢܐ ܕܒܣܝܡܘܬܐ ܕܚܘܒܘܟ ܥܠ ܕܐܢܝ ܪ̈ܓܘܬܘܟ ܚܕܡܝܬܘܟ. ܫܚܠܦ ܠܗܘܢ ܒܗܝܒܝ ܕܚܘܕܬܐ ܕܡܕܪܫ ܩܐ ܚܝ̈ܐ ܕܬܘܒܬܟܪܘܬܐ، ܚܕܬ ܒܓܘܗ ܪܘܚܘܟ ܩܕܝܫܐ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܚܬܝܡܐ ܒܝܗ ܩܐ ܝܘܡܐ ܕܦܘܪܩܢܐ. ܕܟܝ ܠܗܘܢ ܒܚܢܢܘܟ ܡܢ ܟܠܗ ܟܦܠܘܬܐ ܕܦܓܪܐ ܘܕܪܘܚܐ. ܡܩܘܝ ܗܝܒܝ ܕܗܝܡܢܘܬܝܗܝ ܒܝܕ ܗܝܪܬܐ ܕܫܦܩܬܘܟ، ܘܡܕܪܣ ܚܕܪ̈ܝܬܐ ܕܕܘܒܪܐ ܓܘ ܓܕܘܬܐ ܕܙܕܝܩܘܬܐ. ܗܒܠ ܠܗܘܢ ܕܥܒܕܝ ܒܘܣܡܐ ܥܡ ܩܕܝܫ̈ܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܘܟ. ܡܩܘܝܬܐ ܕܗܝܒܝ ܕܗܝܡܢܘܬܝܗܝ ܒܝܕ ܥܒܕܬܐ ܕܒܢܘܢ̈ܐ، ܘܒܘܣܡܐ ܕܪܙܘܟ ܡܦܚܠܢ̈ܐ. ܗܒܠ ܠܗܘܢ ܚܝܠܐ ܒܝܕ ܗܝܪܬܐ ܕܪ̈ܚܡܘܟ، ܕܢܛܪܝ ܦܘܩܕܢܘܟ ܡܟܡܠܝ ܪܙܝܘܟ. ܠܡܘܕܘܝܐ ܘܠܣܓܕܐ ܡܫܒܘܚܐ ܠܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ.